Баянэн мон укмыс ар дышетскемын шудыны. Арганэн шудыны быгатонлыкеныз паймытӥз Оксана Бисар. Дэри ёросын ортчись «Чеберай» вожвылъяськонын ас арлыдаз вормисе потӥз. Марафонэ пыриськись нылкышноос сцена вылын быгатонлыкъёссэс возьматэм сяна киужъёсынызы тодмато, бизнесъя семинаръёсы, мерлыко вотэсъёсъя мастер-классъёсы пырисько. Асьмеос чеберлыкъя конкурсъёс шоры учкиськом, соос егитъёс шоры, соос понна лэсьтэмын шуыса. Нош татын малы мон мылкыд кари на, уго та ӵошатскон пӧртэм арлыдо нылкышноослы шуыса. И татын чеберлык шоры гинэ уг учко, вылтусъя чеберлык шоры. И туж со умой, туж со зэм, та чеберлыкъя конкурс возьматэ удмурт нылкышнолэсь пӧртэм пумо быгатонлыксэ шуыса. Табере Оксана вите «Чеберай» марафонлэсь кыкетӥ люкетсэ. Ёросъёсын радъяськись чеберайёсты быръён берлозэ ужрадэз ортчытӥзы онлайн амалэн гинэ. Та Юкаменск ёросысь чеберайёс, соосын келям видео пыр жюри устооссэ шараяз ни. Та амалэн ик дистанционно быръёзы Кияса но Каракулино ёросъёсысь нылкышноосты. Бӧрысь марафонлэн кыкетӥ люкетэз усьтӥськоз. Кыкетӥ люкетэз, со луоз полуфинал, со ортчоз куара сётон амалъя. Кутскомы, малпаськомы, 20-тӥ оштолэзьысен. Али малпаськомы, кызьыгес со радъяськоз шуыса, яке со луоз интернет пыр куара сётон, яке луоз СМС голосование радъямын. Кинлэн ке но ёросаз, гуртаз интернетэз ӧвӧл, уа шуом. Кинлэн ке но телефонэз уг куты, соин ик али ми пыр-поч та юанэз сэрттӥськом-пертчиськом. Куара сётон люкетаз быръёзы дасо нылкышноосты. Бӧрысь «Чеберайлэн» финалэз радъяськоз. Йылпумъян ужрад ортчоз туэ шуркынмон толэзе. Отын ик чеберлыкъя но устолыкъя вожвылъяськонлэн вормисез тодмо луоз. Елена Плотникова, Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, Юрий Дроздов, «Иворъёс».